Diggoo waama, diggoona batootoo hogesina waana shuuchet Kafi Televizhiine dabbachina'o, tanaach Kafi Televizhiinooche qaannit haanenon chagdaton haanenon gidde beetooshna, tookiyaa gamo taanta nafqartaane ciirooch badda tookiyaa gabon. Qaabi abigime Itophiye maccana'och woraafooch 2019 doyee goorooch 1 miliyoon baddim doyechina'o koboriyoona doyee shuunoo kottooch yechet yamoo waanjet hinnoona toocooch hichee qannee gimon doyee beero architam. Woraafe hillee qeejee raashitinoona ibaaree klasteree ibaarechinoona doyee beeree wulleeno Doono Almaw Zawde doyee yemanooch hichee kotee doochee tiijee gutine daqqe doyee kexina'och baddaha 992 huma 732 doyechina'on koberooch yammee yechon biritoone. Kobero Ceec 18, 2018 maare natooche koti gaawatiyemmo tunetooch daq daqqoona daanee beet kuxina'o koonjo immi shuunemmocho shalligichitoone. Wulleeno daakkoona doyee umee shuuraarikke daachitino xiishemmo boono eeno doyooch shaggitina lafena'o kobere gaata tunon tiijjoona. Ebich doyee kuxina'o chiichee qaannon toocee qaanna qoodiyech kuxina'ona tookki shuunemmo tunono shalligichitoone. Haanon kichito woraafi taatee daanee beeroone. Dubbee daggooch barbaree projektena'ona giibeet degon taatoona gaachoona gochi qeechina'on yeyoona yeyitinon xiisho qaawimo tunon Gimbi dubbee qeejo architam. Tophiye Goyee Transformation Institute qaabi daggiyoo Gimbi dubbee goyo kitaamite qoona ibaaree shuunee kooree kexoona tookki ibaariyoona gochi qeechina'ochi agro business kubbaanee koci xoobo gite dubbee taatee daanee mooshooche daanet haanon Mihret Maam giddem. Dubbee mac barbaree projekteno geddibeet degee malloon gaachoona gochi qeechinoochi yeyoona yeyitinon xiisho qaawimo tunon Gimbe dubbee inde qeejechino Doono Tibibro Asef gettitoone. Tophiye Goyee Transformation Institute qaabi daggiyoo Gimbe dubbee goyo kitaamite qoyoona ibaaree shuunee kexoona ibaariyoonam gochi qeechino agro business kubbaanee qechet xoobon gaawatetam. Dubbee daqqoona barbaree projekteno geddibeet gaaco oogeto tunon biriit inde qeejechino Doono Tibibro Asef ebino gochi qeechino koonjo gedoona gaawato qaawimo tunono gettitoone. ATI projektee mechanization goyoona technology gaachenon gamichooch gochi qeechino yeyoona yeyitinon boono xiishemmooch bi geddibeet heeno oogeto tunono gettitoone. ATI projekto Gimbe dubbiyooch kachet xugeno shuunee beete ettino wottam dubbiyee goyo kitaamite qoyoona ibaaree shuunee kooree kech wulleeno Doono Mebratu Gebre Medin goyee gaatton daachecho tuniyooch ooge heenecho bich beete tunono bo giddit sanadocha biritoonem. Goyee transformeshino maggee transformeshinoona koocee transformeshino bo moono tam bilxignee taatoochi shalligoone iit Doono Mebrat yeshi goyoona daachitino klasteroona goyoona shohom heetoona dade shuunom gochi qeechinooch qaam qiicon giddee hinnon kuphito tunono gettitoonem. Yeye daachon daakko shuunee malle halloo goyee shuunena'och inde mooyo tunoona genje gooree daachon daanin biznesee halloom yeyoona yeyitinon kuphiyoom xeppe umiyoona goyee qiicenon giddiyoom gochi qeechinooch yeyon agro business kubbaaniyoona koocoonam che bi gaaci begaacooche daanehe no iitoonem. ATI projekto Gimbe dubbiyooch ikke traaktere degon immito tunon biriit Doono Mebratu Gebre Medin barbaree digenee yechee shuunena'on halloono koonjo gedi shuunee beeto tunono malletetoonem. Gaawate daachitinooch gochi qeechinoona mooshoo ciinnim kuxinooch wullitino oogeto tunono riportoocha gidditoonem. Gochi qeechino ATI projektee naayo boono tunemmooch koberee shuunee shuuraaro kuphimo tunon projektee ibaarechino Doctor Teshome Maami biriyoona dubbiyooch aafone bekkem daachino koberee beeto tunono malletetoonem. Goyee shuunenon daachecho tuniyooch andi gooree goyee shuunenon dabbo qaawe ettino ta Gimbe dubbee taatee inde cekkechino Doono Axnafu Getach ebi technology gaachoona yeshi goyoona shaahim shuunenon gamicho qaawimo tunon digenitoonem. Projekto immit malloon taatoona gaachoona gochi qeecho naayo tuniyoona daachecho boono tunemmooch mooshoo ciinnim kuxino boono heenon kechemmocho shalligichitoonem. Kotet diggittinee gommon duubiyoona phuuqo halleemmooch kootee qihon shaccibeet kuxina'o beetaana ebi taatiyaani shalligena'o maccoon keraanena'one getteetem. Showee booyee shaafro ikke gooree shuuno baach tuneyaanon maccee kuxina'ona politikee giidena'on qoodibee dabbeemmo tuno birete. Tophiye Broadcasting Corporation'o kichit haanon Sion Tadele giddem. 130 miliyoonooye dambe maccee beemoona qaabbi kemiyaani showee taatee xeppe tunet Tophiye genje gooron beshe beewaat maccee irto politikoona kiinee xiishon doyitinoona biishooch yamet andiroona kiinech booyee yaaphee daggoosh danehan taatoona politikenyena'ona maccoona showaashe daggooch kiit qayneena'on booyoona biishooch showee tookki booyee komishinoona yaabem ebi xoobo mashaamee qayooche keyoona ooget googee uumooch beshem mekaatton gaawatee toommooch danehem. Showenne xeemmona yaabemmo gidoona koyona tuneyaan beeta ihaatiyona sheere toommoch tunon beshet kiine erto bekkiyone. Kottet diggitine shaddon dabbiyona kephena'on shaddoch kootoche wokkit yibbaatona shalligeena'o barbare kuxina'o aane waammo gaato eb quyaani shalligo maccochinniyoon kerimina'o toonone. Ebboyye gimo ikke goorecho baash tuneyanon ubbe macce kuxina'ona politike gideena'o qoodibe dabbiyem genje goore shaaddoone. Yichi qaynon qooditinoona biishona giibeet kuxiyani diggittinona politike kuppe dimokiraasi gooron neechoch macci irteena'on ihaatiyona biichi iiqqon diciyona ebe gubbe kaacona poolisi ihaatiyoch mashaamit hinnoona halliye sho'e tookki boyo yameet kiine gabon bi tooceemmoch taateecho politike gideena'ocho sibile macce daniyona ubbe koce shuune qoodeechocheeno qaawihe. Hayowe besho ihaatiyon bariyoye mashaamoon shiichiyona ebkiine malloon gaachona hanachi diggittinoch baash tuneyan beeta yaachi uume Tophiyeena waami shiijeroch beshem doyit politike qocon xepho kotiye wullitino no ubbichotuno gibenehe. 2019 doye gooroch 9 federaale barit qeyi doye guttinne daqqe doye kexina'och doyechina'on daamona dojjoch hiiche qanno tooccito tunon doye ministeero architem. Doye ministeere boyech ministeere de'eteno Profeesar Kinda Gebre Hiyot ebich guudona biriyoon immitone. Maqdes Tashoom dabbimomon giddemne. Doye ministeere boyech ministeere deeteno Profeesar Kindiya Gebre Hiyot immit biriyona 2019 maareenatti doyo kottem doye kexina'on daakkona 9 federaale qemi guttinne daqqe doye kexina'och doyo ichemmo tunon gattitone. Doye ministeerona yaabe beet ebbarit qeyi guttinne daqqe doye kexina'o iiqqechina'o topheyechina'o gaawe shuriyechina'ona showen qeejjo hakkim shiijjero halleemmoch daggimmi goreena'o tunon digenitone. Kote doye barit gommona qeyi doye kexina'och iiqqe toommoch bare koonjo ichemmo tunon gattitone. Eb doyechina'o barbare iiqqena'on boono uumiyeemmoch teknolojin gaachona gubbi shuunona doye daqqoch topheyechina'o boono tunemmoch bi degon malletetone. Chayne taatona giit ibare mashaame xephona waammi doye gooroch kotona Chayne noono eb doye kexina'och ikke doye shaahona bi ichemmo tuno bireete. Ebno shiitina'o dojjechina'o woraafe doye beere wullena'ona doyechina'o eb malloon boono gaachemmoch quphe shuuno shuuno qaayimmo tuno mallatete. Woraafe barit qemi doye kexina'o beshet uuche natina'och doye gattoona shuunet riforme shuunena'o daggoche ikko tunon mallatetone. Beshet natoch shuuno kottit uuche bare qemi doye kexina'o ubbe shoye kuxina'oche kachit 1250 iiqqech doyechina'o doye malloon gaachechina'o tunon gattitone. 2019 doye gooro andire doyo kottemmona beshet natoch doyon kottit doye kexina'oche yiixinnoona ashirne kime doyechina'o boono beet xaa'ocha kobero kottito tunoona doyechina'o boono beetocha beyine merebona kobero hakkimmo tunooniye bo biriito. Federaale barit qeyi doye kexina'on ubbe kitaamitena'ochi gaminona bi shaggemmoch doye ministeero ubbe woraafoch 13 barit qemi guttinne daqqe doye kexina'on uumiyoch koonjo immi bi shuune beeto tuno mallatete. 2019 baajete natoch macce gaachittinon xiishiyoch hakkimi mooshena'o toommoch koonjo imaa shuuniyemmo tunon Bongi katame qeejjo archite. Katame qeejje mikkire kexo bi gaddit guttinne gude 14nne natti ikkinne afa mikke injoona gawaatechina'ochi 2019 baajete yaame toommoch ihaatona kachite. Haano Taaddese Wolde Sambatichone. Katame qeejje hille kantibenona giixona industiri koorekech wulleno doono Siyum Wolde Mikaelna giddet 2019 baajete natti yamo bekki betommon katame qeejje raqqona 2019 baajete natoch ikonomi, ibaariyona qeejje gattona katame maccochi gaachitino xiishem shuunena'o gawaatemina'o tuno birete. Andi gore beemi aaxxontachona giixe shafiron goorecho tuniyo katame goye shuunocho koonjo ichete. Taatechona macce yaabo tunet katame showena'on showe qeejje shafirona qannayo ebommono yechet yamoch boono heechemmoch barbare kaattenon kotiyona xoococh boono heyon dabbe shuuno barit koonjo ichemmo tuno yamoche xiishoch hakkete. Bare kaattona katame maccochi uumona gallame qeejje echenoch taate wochonimoch barbare gamiye xuuphenon bariyona maaco kuxxi shuuno 2019 baajete natoch barit koonjo ichemmone gettete. Katemechi kuxiyani diggittinon xiishiyoch doyit kaattommona shuuno kuphi dabbiyemmo tuno yamooche xiishoch hakketem. 2019 maareenatti ubbe gawaatene koore kedinochi yamo sheqqona gidde, mikkire kechina inoch gidde geta qoyto immi boonosh beeti hinnone beeto. Ebiche daakkona wotta 2019 maareena natoch katame daqqona indinde shuunena'o aminone gawaate immi no beeto gabinona shadde xephon yechi getena gidde beete. Ebina tookkiina 2019 maareenatti baajeto gabinona bi gidde beeti hinno beete. Giddet yamena'on timo tuniyona shalligo qoytona echon immit mikkire kechinayna'o boono qoodona ebe af yechechi shuuniyano beshet eche shuunena'o toommoch koonjo ima shuunemmocho shalligichitetem. Katame qeejjo indinde mooshena'o toommoch barit koonjo imi bi shuunemmocho kiiritetem. Yechet yamena'o shuune toommoch boono heechemmoch daqqiraqqona beet kuxina'o koonjo imona boono qoodon boono kechemmocho shalligichitetem. Gaawe daqqooch beddim yamoone shuunehe beeti killile daqqoona, zoone daqqoona, worede daqqoona beet, kateme astedaaderoona beet yamo giddete, kateme astedaaderoona beete shuunehe gaawe daqqoona giddete geti degoo immi no beetoocha mikire kechi naayootuna no beetoocha dabbiye boonollo degoomiye dabbeemmo nooni yaaneno. Yameeti yamoon illa mikire gaxo and bi gaawo beet mooyo amoone bi daqqi daqqoochen kaaca bi giito. Bi mandaroon mandaroon beete, qabaloon beete, ebina kaaca bi giit qoodooch and ebin dabboocho machayetu michu ano beetone dabboocha getone. And ebich tasaatfono gedi gaatano bulle onno beet beetoochano gidda ano maccoono ibaarikkano gedi gaata emmoyoon tacha ashuuno hakkiyoon. Amooch bulla bi kaachet kaachetoochena bi gafgafooche ande biicho waa bi tijji beeto, irtoo beetoon, desh beetoon, damba beetoon bi giddi beet qoodooch emmoyoon dabba tookka yeshaano shuune gaata bi tate booto giddemmone getoona ta ana digana beeto. Ebiye no bashe boono qoode wullittinon keche emina'otinon biriiti mikire kechi naayina'o bareena'o ebich kaattona boono ibareemmocho boono shalligoon qooditeetam. Sheqqoona giddete, mikire kexooch kantiibe koore kexoona, kantiibe inde hille wulleenoona giddet yameena'on sheqqoona ciinnato noone getone. Qannaye kexoona giddetina'o beetete, baribare gatteena'ona giddet yameena'o beetete getone. Yameena'o gaawe daqqoona sheqqoona giddetete, gin biich weddiyateno beet irteena'o ikkinnoochena shuuno shuunebe gaata illa irtaallo shuuniyaanone getone. Ebi irtooch irto danebeet inde mooyina'o ikkinnoochena katemooch kateme dhallayooch amo qaawihe getone, gaminona maashiino qaawihe getone, woy kaamelo qaawihe getone, kuudo tijje makiino qaawihe, aachere kuudo tijje makiino qaawihe, and beeti geene makiineena'o, geene qiiceena'on wochi shephiyo qaawihe getone, baroon wotta keme daakko qaawihe getone, ashi iiqoon kupphiyo qaawihe getone, maccoon shuuraarikko qaawihe getone. Macco shuura dabbo bi qayi gaata, macco tookki shuuno bi qayi gaata, shuuraarikko aalle geti gaata yamo yamo tune shan bi yechemmo tooco daniyaache getone. Ebich maccoon gidde'iina booye'i, eche'i, iinjo geddi'i, qoyito geddi'i, qoppe'i boono dabbi geti gaata shappiti shuuneena'o ceenneemmina'one iibe shalligo ta waana beete. Bongi kateme qejje mikire kechi indeyaane nooneno doono Addanafu Wolde Tsadiq bo qoodoona yecheti yamo taatoona shuunooch bi yechemmooch mikire kexoona kupphe degoona dabbo giyemmo tonoono biriitoonem. Indeyaane nooneno daakkoona mikire kechi naayina'ona yaabecho bi qoodoona shuuneena'ochi toocittinooch bi beet beet raqoocha qiico bi geddemmocho shalligichiton. Oogeti no mikire kechi naayina'o wochi wochi tijjibe boono yechito halla heete moo kone heetemmo no tuna beeta nooch halla digene yecho shuuneto tena'i beeto, guddi guddi ikkonine bi ciinni beeto, ciinnimmi taate qeppone bi ciinni beeto. Ebin wotta maccooch digeno yechi'i uumiyo xiishiyemmooch wotta biich icheti gido beete, aroona bi hammi beeta hamoocha bee shappeena'on maaca kichitone getone. Oochone xee komitoona qoppeto noone. Ando ibaareech kuxooch beddaahana no mikire kexoona daamiresh hin macce gachittinooch tebi beet irti beet hinneena'o kaamona, and ebiicheti yenane bare yameena'on toocooch shiichi aanno biye gede hach beshetina'on boono wane koto qaayo hemmi la kupphe iiqoona shuuraanemmo noone. Ano ebiyaafo qoppebe waatone, deshi oogeti xuggeena'ochi mikire kexoono qoppe ino wane ripoortoona bu waata no waroon indiya ahammano dabba beetin no beete dabbooye maachi ba dabbi wotte deewini cha qoppe'i ando xoobe ti shalligooye maachi alla daacho aalla immooch bedda no macco gaabbooch bi giyaachemmooch kupphe shuuno no qaawihe immi kaame wochon ni na maccoon beshiyaane no tooceto gotono. Ciiroocheno mikire kechi naayina waaneetiit echeena'ona shalligeena'och Bongi kateme qejje ille kantiibeno doono Siyum Wolde Mikaelina e boommono mikire kexoona konje kaattena kotita iinjo tooccita. Kishooch beeti kaamele xoon gaachetoomooch beet mooyo shappo beete getaa tiit mooyo beete taatone. Wodde maashiine no kishooch beetete, eboshin koceet kaattoona shappe moonci echiina shuunooch gijjoochena shappo beete tachiboteet mooyo noota ton daammeto noone. Beshet gooroocho ikkike maashiino kemooch yamo yechechano getena programe ne waa boono xappeena boonone muricci bi yecheto katemoochilla sheechiketoon kittiyooch maashiino qaawihe, qaaqqoona tookkiti beet irtooch takkooch, hayboon wushiyooch irto taajjaallo besha gi gaata takkooch are maashiino qaawihe, aroy maach loodero qaawihe, giliidero qaawihe, koreto no tuneba baribare mooyina'on shuuraarikko gedooch ooge galbaace makiinina'o qaaweete, tiraaktero qaawihe. No shooch beet kaameleena'o ketteena'o toonoone. And no yecheti bajetoona eboshi mbulloona kociresh shappoon ceechire shuuno giijemmo noone ana. And goorooch gutte galbaace makiinina'o hin qabine gutte shabaatte raggooch koce'i shuuno boono kottiti no beet qoodooch ebina tookkiresh katemooche tii beeti indittinoona hin guudoona tookki shu'e guudoona aace guudoon xallawooch it no maabeeti moo beete bedaache shirte qaxanoochona shaganittoshine shappo beete tachibote mikire kexo naa'ino tiijit mooyon kaame kaattoon daammeto noone. Oogeetina'ona shucheti Kafi Televizhiine dabbechina'o, taanaach Kafi Televizhiinooche qannita noono itosh dabbi bee yagitina'on shaahiyeete, hanoon giddiya bee itoshina tookka yago geddeto ta Anteneh Fiqirtane, echeno ade qannayeena'ona tookki gallame, yago diggo.